Ampati Jekjakni ian lucky draw kal·aha, 7 tariko, nigimin final result ong·aha ian. Jemangan ticket ra·achim, uoniko ra·giparang, na·simang online ra·giparang, YouTube-ni through ra·giparang. Ianoniko check ka·e nipachina, na·simang sakantikon mol·molenga, man·oba man·jaoba. An·tangtangni ticket-ko nipachina ine, ticket-rang am·atgiparang bang·bea uni giminsa iano na·simangna share ka·e on·atenga. Check ka·e nipabo, nikgimina man·oba man·jaoba comments ka·e donangpabo, namnikgiparangde mo. Nisenggipa sakantikon mitela, iakosan anga dal·e uiata. Nisenggipa sakantinan, bye bye.